Ole di buha la'i na yai parak balde kata acara pamaringu atita channel YouTube YKB hilu Anakalangu. Badat pa batarang ya na puline Mauri, mai de kata habaya. Pamauri ma, ma aingu ta awang majaga, ma haila pamanopa gia na ngaramu. Ai gama yayi ana susumu, ma kadingi padulangu, ta la'i na yayi, ya pehaku bama rangu ya na pulumu, ya kana limu, woki gama kaloga. Amingu. Ole di buha ta dalngar ne Mauri Yehu Karitu na Mauri da, na parangu da la'i na yayi walungu ta buku Renungan Wasiat, na kawodu na Kareta Pabera, da Jara Kaleti jeaka da Google Maps. Toka na kana pulu ya kana line Mauri na mtakto madale du ta la'i na yayi, walungu ta kitab Masmuru, ta kawodu 20 ta dalaru 8, na mawinang: Aingu tau mapakiha da kareta pabera, jeaka aingu tau hawangku, na mpakiha da jara kaleti da. Taka duta kata pakiha ka na ngaran nai Mauri na Alada. Ole di buha. Manga ka 200 meteru, hebutu ta lalai, ta lara Cempaka. Na pabukumu ainya ta habali lawana. Ta nauna bamu pamaninya, na li na parangumu ta kahilumu, jeaka bamu baca ya mera tauna malangu taka ya mada. Google Maps, ya jua ya na papaki da, bata pakatanangu ka na padaungu na pada papeda, bata ngadu ya na lara na mageha. Taka bata ita keka langka da na ol pamerang kaka, nau bata paki ya na Google Maps, tipa da na maleru ma, ya ka na pawinang ya waiga na pemasmuru, la'i na yayi na parangu da, na mawinang: Aingu tau mapakiha da jara da kareta pabera, taka ai jalang ka hawangku na mapakiha da jara kaleti da. Taka bada pakiha da jara kaleti da, da kareta pabera da, bidangu. Ya pehaku jia haka da mapagata da, walungu na pahaga da na mbuatu, na pahaga da na pabera. Taka oha na ka da na piaku ma. Bata loluki ya ka na tau Israelu na pahaga da, da kareta pabera da jara tau Mehiru. Bata ita keka da imang wewi da. Da da pakalua ma. Taka mumahu deka ta tahu. La'i na nau, bada kehaja da tau Israelu, da matadi halaku tana bada palakia na tahuku Teberau. Ole di buha bata pabalikanya ka ta dal moruku da ya waigana. Da kareta pabera da jara kaleti da da piaku ma. Ta jalang ka na Google Map. Duna da na piaku ma bana pataka da lara na mapadenu. Ya kata nauna ta dalu bata haganya na moruku da. Na pata moruku da na madama piaku. Na mpabetangu medeka namu, kata di jai Mauri Allah pinya paharaingu da. Medeka namu bata di jai Mauri Allah pinya pakatanangu da na lara na mapadenungu. Pajia yak dune Mauri Allah kata pamani pakadua ka bapanya la'i na yayi lampang napang. Kawaingu egi ati bata pamaulunya na ngaranai Mauri Allah. Amin. Mede kata habayang. Mapala malangu rehi gia na ngaram, o Mauri ma. Ya waigana na pulumu jaka na limu na parangu ma. Kamu tau ga meta ati manyia ma hatau-hatau dangu kana paweungu napa. Amin. Tau manau tudu na parang da na puli ne Mauri la'i na yai nam ki kam like, subscribe. Mor Yehu natulu da duta bulu dabda bersama YKB.